کٲم؟ وۄتھ تھوٚد۔ بہٕ کَرے نہٕ کٲم وٲم کِہیٖنۍ۔ نیرٕ دَس تَل اَسہِ۔ وۄتھ تھوٚد، وۄتھ تھوٚد ییٚتہِ، وۄتھ تھوٚد ییٚتہِ۔ بہٕ اَنہٕ اَتھ وۄنۍ تُجہِ۔ ہیٚچھُم بَتہٕ۔ اَسہِ چھُ گۄڈٕنیُکُے دۄہ، گۄڈٕنیُکُے دۄہ۔ وۄتھ ترٛٹھ، وۄتھ ترٛٹھٕے۔ صرف ہا بِہِو دۄہلہِ کھاو۔ ؤریَس منٛز آسہِ اَکھ دۄہ یِوان یہِ، اَکھ دۄہ آسہِ یِوان یہِ۔ یَتھ رٮ۪تَس ہا چھُنہٕ روزدَر بیٚہوان۔ یہِ گژھِ آسُن تَمہِ ساتہٕ کُے وقت، کم سے کم ٲسۍ 3 رٮ۪تھ آسان روزدٔری ہِنٛدۍ، تِمے گژھنو تۄہہِ آسٕنۍ۔ اکھ رٮ۪تھ چھُنہٕ ہٮ۪کان بٔرِتھ۔ کوٗتاہ ذٔلیٖلو، بدبختو۔ أسۍ ہا کرو کٲم، أسۍ ہا کھٮ۪مو بتہٕ وتہٕ۔ اَسہِ کیٛاہ پتہ، یُس یہِ بنٛگس گژھِ نا زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ، أسۍ کھٮ۪مو پانس بتہٕ، زن تہِ أسۍ روزدر ٲسۍ۔ مگر ژٕ کر وۄنۍ شکٕے۔ پٹھراو، پٹھراو۔ ہاے، ژےٚ چھےٚ پتہ؟ تَمہِ وِزِ آو دوست۔ ہاں؟ مےٚ چھُ سا روٗدۍ پانٛژھ پٮ۪ٹھ۔ مےٚ اوس أسۍ کھٮ۪مو بیٚیہِ شۄنٛگو بیٚیہِ واپسٕے۔ گۄڈٕ لاگ میچ، پتہٕ ژھانٛڈ بتہٕ وتہٕ صاف، لاگ، گۄڈٕ لاگ میچ۔ لاگ۔ اوہ، اوہ، اوہ۔ ہے، وۄنۍ ما کیٛاہ کِنہٕ اَسہِ اَتھَے ہۄکھِ یَتھ فضوٗلَس پٮ۪ٹھ؟ ہے، کر ژھۄپ، کر ژھۄپ، بانٛگ پَرناو وٕنی، پَتہٕ أسۍ بیٚہمو ژھۄپ کٔرِتھ۔ ہے، کیٛاہ اَما پھیرنَے فضوٗلَس پٮ۪ٹھ؟ وۄتھ تیٚلہِ اَسہِ گَرَے، کَر بَنٛد، وَٹ، وَٹ، وَٹ۔ ہے، وَٹ کَرٕے، وَٹ کَرٕے، وَٹ کَرٕے۔ حُکمٕے کیٛاہ چھِ دِیِو۔ نوکَر ووکَر کینٛہہ روزدر بیٚہنہ؟ ہے، وۄنۍ ہٮ۪لو یَزَے نا۔